Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 10 tarík Epril 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé sodeka goró, hórat do, zakat do, sodeka do. Híin ó endilla zagat mazé do, ziínot mazé hoñtti fori juár gusól. Foijjó de yián, tuñí foijjó de yián, honikiyé zeén ehsas gorí nofaré, zakat ó zakat adai ó fán, sodeka yó fán, ar gusól ó goijjó fán. Keén hoódde, hodó hoñtti fori juár gusól. Ite zalar ballói zadde, eçé danor ballói hoñtti fori, óde bañs ura hísabe hoñtti fori, óde ekkore juár gusól gorí félai diri. Yá tuñí zibá sodeka dor, ibá diyán hamot mazé. Ekkán tuáñr hamot, arekkán koumi hamot. Yián ore ki hoóde, hodó hoñtti fori juár gusól. Ekkán tuáñr ham, tuáñr sodeka adai ó zargói, tuáñr zakat adai ó zargói, tuáñr hórat adai ó zargói, arekkán e dhebalottú loiyóre o dhebalot lagódduwa. Arekkán ki? Tuáñr koumor hamot guli zargói. Hodún manúic añçthéng sairuán boli salat dóil duwa tinnúa fuain táke, ar de asé, añçthéng bó asé, reikka yó fa, yar baade no sodeka zakat tuwa. Yar baade no ki? Sodeka zakat, zakat tuwa. Bidecór mazé bái boin ókkol, arailla farailla ókkol, fuañijja aijja ókkol, egana guccí ókkol, bout dhoilla manúic ókkol táke bidecót. Ó sodeka, zakat, fitra, agottú eén hoiyé duwa, hode egana guccír age kec, fice dorbec, hode egana guccír age diyó, borat gorí ore baade. Ettó ettór boli sala tinnúa górot fori roiyé de, hítare ó diboi táke. Ar híte ó nohó de, añáre nodiyó, añáre nodiyó, e bosórot zedún asé, ín beggún oçé dogói. Íte ó nohó. Íte agottú zam mare. Dile loiyóre nizam mai táke, be tin fekét suñçate faiyum, 500 thiañ óile. 500 thiañ zodi oddó óile, tin fekét suñçate faiyum. Eén hoi, híte ó nizam mai táke. Ar hodún maincótti faijja háin hísafe, farilla ókkole thiañ, sodeka, ruzalla isari misarilla thiañ tuliyóre, de asé kiyé sodkar thiañ de, kiyé zakator thiañ de, kiyé Allar rastat hodó dhoilla thiañ diyóre, de asé hodún isarilla thiañ tuliyóre, faijja oddó barak gorí de. Uite zattú asé, híte agottú loiboi táke, more nodisé eén nohó. More nodisé eén nohó. Kiyá? Tin fekét suñçar uzu kiyá loiyé duwa? Toh hoitó saidde ki, ciccán anoré, dóile dogói, ítarare nodile nodogói. Yián donnán ó añár hotá, nodonnán ó añár hotá, eçe bútore ekkán ó no. Toi nizor morzi, mogor yián cíkaitó saidde, ei ciccán hoitó saidde, honnán, hoñtti fori juár gusól. Dhebal yiánottú loi uánot lagó, aró mozbut ók. Tuáñr sodeka, zakat, hórat, fitra, wagaira wagaira zedún asé, iín bekkún añáráttu dec nái, báiyain. Ki nái? Añáráttu dec nái. Añára foriyar zogat, foriyar zobinot, maincóttu añáráre dekíle, cúor deikké dé, datal deikké dé, bura cóitan deikké dé, yáttu baró hóraf lage, Ruáingaré dekíle. Fottí decót, fottí decót, fottí decót. Fottí ekkán decór mazé. Uggúa cúor dekíle bot nozore nosá. Eh, januar, daiyoré mura gulibói, híte eçe sori beri táibo, za, golgói, mura golgói. Ibá insán endila de, mura nogulogói de, étalla duniyar maincór nozoror mazé íte fara guri guri táibo, íte ezzone aró fundoro zon hóraf guri félaibo. Kiyá? Mabaf sára fuain, híinor hásolot gom óileyo mabaf ola maincé, zaráttu mabaf asé, ítara kuaic nofa. Mabaf sára fuain zin dhoóñr. Ar hodúnottí mabaf asé. Mosolon, zará dec sára manúic, murubbi sára manúic zará asé, hítara dec sára, murubbi sára zará dhoóñr óiye, zaráttu dec asé, zaráttu neta asé, hítara besára maincór gom hásilot uddá kuaic nofá. Gom hásilot uddá kuaic nofá. Kuaic faileyó nofá. Bóçor gorí kiyá hoóde? Besára ókkolore rifuzi ókkol engó. Ar oçé óile ká, mabaf sára dhoóñr óiye, ahála kore faibóite engó. Ítare kengóri zerfua dibó engó. Hotá buzón nái. Hétolla añára foriyar decór mazé beci zuri, zuri, zuri. Bout bosór. Goni nofaré de eto bosór fissá, fissá. Añára ekkán dec banai. Añára ekkán chance faiyé, añára ekkán rasta faiyé, añáráttu ekkán beci beautiful dicár ekkán rasta óiye. Añára cisi anoré, iyanore faida tuli iyanottí. Iyanottú zodi añára faida tulí dóile ba añára kamiyabot tákim de. Tulí farit dóile. Kiyólla, kuwa kuitté aññí kuijjí, meçi boitté aññí boiyí. Ene far bainto aññí baindí. Bekkín aññí gorí baade, fani háibar ottót zodi gíra di féli, ar zone ki óit fare? Laf óiye né kuwa kurí, meçi boi, far bañdí. Hétolla añára laf gorí, sodeka, zakat, fitra, hoto dóilla tara zedún asé, Allar otté zedún amor goijjé. Uñciyar goríyoré, e dhebalottú loiyóre o dhebalot lago. Añára bana maincór zobinnán eri di félai en hoiddé. Añára boro giyí goidde maincótti. Age Ruáingga en hoilé, buam buam, Ruángor thiañ boru nofán, tomma giyé, toba giyé, Ruáng, tommaré hoóidde nahañde fán, tommaré ekká buzái za hoóic. Aññí Ruáñgot zaidde thiañ hamaibólla. Tommaré hoóic ekkán nahañdito hoóic. Molla fet foribó ekkán nahañdito hoóic. Ei Ruáñor manúic, aijja añáráre dekíle, age añáráre maincé dekíle, ó maré, in hon boncór maincór dóilla adde en hoitó. Ehón añáráre dekíle, ó bazi cóor keneré. Étella añára foriyar zobinnán eri di félai. Górot zaibogólla kucíc gorí. Duniyar ze duggún manúic asé, bekkúne thiañ de de. Bát no táile, bát de, soil de, hoór de, buddí de. Lékin decór hók honikiyé no de. Duniyar maincé bekkún de, decór hók honikiyé no de. Goltir sáñte sur gorí banaileyó, decór hók zodi hók ola boni giyói de óileyó, ót faiye mottór get out. No fai no táke. Dulor bari hoóror tole no táke, hoódde. Yar baade no, ót faiye mottór get out. Duniyar maincé bekkún cíkai de, thiañ fucáiyo de, dec keéngorí lobi de, dec ola keéngorí bonibi de, yían elóm honomikká no cíka. Hono YouTube ot, hono channel ot, hono ekkán héndilla kelas gorí, kiyá bekkúnottí dec asé, sirif añára baade duniyar mazé. Hom baade, Ruáingga baade, Arkan state or Ruáingga baade duniyar manúic 99 percent, 99 point, mane 95 percent. Hoddúr duniyar mazé 99 percent, 99 point maincóttu, fañs point maincóttu dec asé. Ótoi ene ek lakót ek kuthí maincór mazé ekzonottu dec nái. Ek kuthí zatir mazé hottú zati. Toi eçe añárattu nái de. Hétellai training iba honikiyé honomikká no de de. Duniyait zedún dec ola manúic asé, hítarattu dec no lager hísabe iba training kiyólla dibo? Hétellai tuáñra gile añáráre duwá thiañ do. Ekkán maito zo de, Añárattú fuain modna barabaror madrasa nái, falana nái, dasana nái, masana nái, en hoó maáito zon. Dec nái en hoiyóre mukammel decór buddí huni kiyé di no fare. Kiyá dec loito bicí musibot, dec banaite bicí musibot, dec hoó de yián bicí doñr hotá. Étella añára foriyar deccán eri di félai. Allattú mago de, ó Alla, añáre ekká gorí nizor zobinot loi zaiyóre moot goris. Ya Alla, añáre ekká gorí nizor zobinor mazé cahádotor moot dis. Añáre foriyar zobinor mazé dofon no goráis. Allattú mago de iccí siyan. Yián Ramzan. Bicí kimoti mac. Yiánot mazé hoidin beggín magiba de. Sodeka, zakat, fitra, wagaira wagaira diba de, ede balot te ode balot. Laman no boro fan. Laman mazé forile bekkínottú ar theng asé, lori sori fare, ikká zai fare, ikká zai fare, ikká zai fare, tuai beçai hái fare, maile hórat de. Tuáñr fuain hodún óre bútore decór mazé tuáñr dec soi gorí boóri de, ítara maáito zai no fare izzotolla. Ítarattú izzot asé? Tuáñrar dóil tará besára no. Ín tuáñrar bái ain. Tuáñrallá izzotollá nizor zindigiré zukóre hábar de, mucáre hábar de. Hétolla tuáñrattú gourob gorón sa. Gaar mazé jozba tanon sa de ki añárattú, añárar bái ain de añálla mehénnot gorér. Aññí ken eçé sodeka, añáráre do en hoó de yián tuáñrattú corom dile uddé sur gorí diya foittó. Uf, hone sodka magor de yián, mottí haré sodka diya foredde. Sodeka, zakat, fitra no hoiyóre nizor arang thiañ diba de, uinore sur gorí diya foittó de. Kiyólla? Tarár izzot gilói añárar izzot zargói de. Tarár izzotor bútore añárar izzot beráiyore, ítarar izzotor fóti añára beráiyore táikki de izzot. Híin o manúic, híin o maincór fuañijja, hon manúic, ziínoré Allar nobi sallallahu alaihi wasallame de asé fosón goijjé, Allaye fosón goijjé de, híin manúic híin. Bála manúic cóitane dei no fare. Duniyait zedún cóitan asé, honó cóitane dei no fare. Du théngiya cóitan, sair théngiya cóitan, jin cóitan, incán cóitan, uggúaye dei no fare. Híinoré tuáñr izzot tará sóoledde hétalla. Tuáñttú keén gorá foribó tarálla bóli ore yián. Tuáñttú keén gorá foribó tarálla bóli. Tuáñttú keén aijjó maáito zaá foré, tuáito zaá foré tuáñre. Hétalla. Ó Allah, yián Romzan. Ya Allah, tui more mor zobinot mazé, mui zeçé óiyom, tui more eçé dofon goráis, cahádotor moot diyóre. Romzan córifor mazé Allattú dua mago. Amin. Bekkíne. Honó manúic basi asó né? Mo bazillái, mo mallái, báiyollái, bóinollái, fuallái, dadallái, zíyollái, bekkúnollái thiañ di feçáiyo dónone hoor suor loibollá. Hoor suor loibollá, ruzar iftari goríbollá, bekkúnollái thiañ di feçáiyo dónone. Tuáñrallá entezar goródde ítarar ki hoó? Taráre hoor hozur alu diyó. Ítara hoor loibollá hoor zura, zura, ítarallá zura hoor thiañ di diya. Ítarar ki hoó? Zará tuáñre sóoler, tuáñr izzotoré sóoler. Uggúa górot mazé bazar gorí dóiya táile ítare beton diya foré. Uggúa górot bazar gorí dóiya táile ítare beton diya foré. Hoto bazar kinta zarin gorí dis, guma main fala dis, hosara in fala dis, beton diya foré. Zete niki tuáñr bou, fuain, bái, beradoror zedún tuáñr óite cúru gorí théngor nok óite matár sul foijjonto sóoledde, ítalla bazur hoóror thiañ gó. Tuñí taré bazur hoóror thiañ honnót diyó, íte zutar thiañ diyó né taré? Ítare hoto isarir thiañ diyó né? Etalla báiyain, buzí híyore goró, sodeka, zakat, fitra, wagaira, wagaira. E bosórolla no, aijjalla no. Aró ainda aiyédde zobanalla. Kiyá? Allah, añáráre foriyar zobinor mazé moot no goráis Allah. Ya Allah, tui añáráre añárár zobinot loi zai. Añár ekkán zobinor girós banai, añár zobinot loi zaiyóre tui añáre cahádotor moot diyóre dofon goráis Allah. Bekkúne dua mago. Amin. Yián otókkonot fura óibo de. Bafar fóti fóti áte ham gorédde óile. Feçot búk laiggé. Zodi se áte tuliyóre roté foila mehénot gorá foribó, aní rañdá foribó, ín rañdiyóre bana decit táile no óibo, áte kusaiyóre boskai tuli galot golai diyóre hoñrile feçot zaibo. Tuñí bana decólla fíkir goille no óibo, mehénot gorá foribó. Fíkir goille no óibo, fíkiror fóti ki gorá foré de? Tuñí hoibar azinnabullah ibodiyán, tuáñttú yalota bátor bebosta gorá foribó. Ki gorá foribó de? Hamot za goribó. Híntu kiccú thiañ dibó. Thiañ ín loi goré taite bazar gorí ana foribó. Faát diya foribó, saf sutura gorá foribó, faát diya foribó, faát diyóre át theng dúi, muh hát dúi, ínore há foribó. Toi feçot zaibó de. Toiyari hotókkonor lóti? Beinna bát háiyo de yá lóti, háñsinna bát hófan, bátor toiyari. Te tuñí bana fíkir goille no óibo, fíkir demagot tái raái dile no óibo. Hé fíkir golaiyo diba, áte ham gorí fara foribó, áte ham gorá foribó. Áte ham gorí mehénot goríyóre thiañ íba aní, eçé di, tói ere na tuñí decola boniba de. Beçain. Eé? Beçain. Aijja zará ducmon ókkol, ducmon dóno akolor gorib de. Ín añárar koum de, añárar decitta, añárar farailla, añár bái, akolor gorib de. Akol asé. Nai de no, bát siner, soil no siner, den siner. Cóitanor fóti biri giyói de, cóitanor fáñdot toille, ze honikiyé cóo cóo aine fare. Cóitanor fóti biri giyói de. Tóile Allar mazé taráre hédayot douk. Romzanor mazé dua goró, Allahumma taráre ki goró? Hédayot douk. Taráttu ítara buzédde ki, añára ítarare ducmoni gorí farir, añárar wokto aiccé. Age ítarar wokto aiccíl kemor mazé. Ó ki no, hon tarar añárar báindor wokto aiccíl. Hóde ehón añárar wokto aiccé, étalla añára gorídde ehón. Toi cáire hóde hotá héndilla no. Hítarar wokto aiccé dé, dóur nuaiyé. Dóur hoódde íba, soli zagói dé íba, sole dé íba. Thaim aiccé dé, thaim íba sola no foribó né? Taráttu thaim aiccé dé no soler. Lekin añárar thaim aiyóre soli giyói dé yó asé, beggúne hoi fare, hondilla diyan. Lekin aró aibar asé, soli zaibaró asé. Cóitan ókkolór thaim aiccé dé, thaim no soler, thaim aiccé dé. Thaim solto buli kobi kobi cóitano no dóitto. Kobi kobi cóitano no dóitto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fúno aró zonor hañsé foóñso. Gom laile óbi link share goriba de. WhatsApp ot no. WhatsApp ot link share goró, Facebook ot ma link share goró, yiánor rabettan share goró. Beci ók. Fúno yián beci ók, faida beci ók. Assalamu alaikum.